Тахан вай дехар дергда нахага: къамаьлагахь, гӀулакхашкахь, йистхиларгахь, яздергахь хоза гӀулакх юкъера дӀа ма далийта. Эхь, эздел дӀа ма далийта. Вай е дӀадахача пӀаьраска дийнахьа белгалдаьккхад, вай герз дуӀа да, бийсан дуӀаш де вай мехка. Вай кагийча наха дуӀа де. Вай масса болаш болча наха юкъе лаьце дуӀаш де вайна. Аятал-Курсет деша, Къуръан деша, сагӀа ле, дикача хӀаманца, Далла дӀагаргдахарца, вай пайхамара дӀагаргдахарца, масса дола хӀама, во хӀама Дала юхатохаргда вайх. Дика мел дар совдаргда вайна. Вай бусалба нах ма дий, вай теша деза дуӀано вайна пайда бергболга. Вай теша теш цунах. Вайна дуӀано пайда бергба, дикача хӀамано пайда бергба. Вай тахан яхац, да дар яхац, Ӏовдар яхац, е из бакъда, вож харцда яхац, хац вайна из. Вайна ховш хилча бакъдар аргдар вай. Вай яхар гӀулакхах ма доха. Юкъе эздел ма дохаде. Хоза къамаьл мара шийгара саго дӀа ма хазийта. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Дала бакъахьа оагӀорахьа доахалда вай. Даьла раьза хургва, вай пайхамар раьза хургва, массане вай устазаш раьза хургва, дикача хӀаман тӀа, белха тӀа беркат йолча хӀаманга Дала нийсдолда вай. اللهم, Веза Даьла, اجعلنا بوصايا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Оаха Ӏохьоахаде а долча, кхыдолча элчан васкеташца عاملين, Ӏамал ечарех, из васкет кхоачашдечарех делахь тхо. وإلى الخيرات سابقين, дикача хӀаманга сиха долаш, дикача хӀаман тӀадолхачарех делахь тхо. ХӀана аьлча, لنكون, тхо хургдолаш, من عباد الله المؤمنين, иман дилла болаш болча Даьла лаьшех тхо хургдолаш. الذين, уж Даьла лаьш ба-кх уж, قال الله تعالى, Дала хьехабеш бола Даьла лаьш ба уж, малагӀаш ба уж, وتواصوا بالصبر, сабарца вӀаши васкет деш, وتواصوا بالمرحمة, вӀаши къахетамца васкет деча нахах тхо хургдолаш, Веза Даьла, элчан васкет лораде, дӀадахьа иман, товфикъ далахь тхона. Веза Даьла, тха мохк лорабелахь, бусалба мехкаш лораделахь, цхьаккха зулам а, во хӀама а, наха юкъе долаш дола халахетар а тхона чу ма далахь, Веза Даьла, масса долча вонах тха мохк кӀалхарбаккхалахь. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.